ئا، مامە ڕەشی. خۆ خراو بووکە، وە من مەر باوکت نیم؟ کەی مامە ڕەشیدم؟ نەیژی مامە ڕەشی. چووەسە حەج، بووەسە حاجی، بیژی مامە حاجی. وە مامە ڕەشی؟ ئەرێ، وە مامە ڕەشی. بیژی مامە ڕەشی؟ نەیژی مامە ڕەشی. گوێچکەت ئەوڕم. خاس. بیژی مامە حاجی. خاس. ئاوڕووم نەوەی، بیژی مامە حاجی. باش. وە مامە ڕەشی؟ ئەرێ، وە مامە ڕەشی. دەورێ چای بێرە. سڵام مامە ڕەشی. سڵام غوڵام. من نیم، من نیم. ئا بووەسە ئاحاجی، ئا بووەسە ئاحاجی. غوڵام گیان. سڵام مامە ڕەشی. هەی، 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 هەی. نەیژی مامە ڕەشی، مامە حاجی. قەیناکا، قەیناکا، مناڵە. مامە ڕەشی، ئەمن دەدە نەل بلێرە، ئەو ناڕەحەتیم. وا قەزای، قەزاو لە گیان، منیش تاسەی تۆم کردوو، وەلی زەحمەت کێشە، ها، تۆز کوشتمانی. بێژە ئاحاجی، بێژە باوە حاجی، خوا قەزای. بان چاو مامە ڕەشی. کاکە ڕەشی، وەڵا. ئەوە بۆ چ؟ ئای لەو مناڵە، ڕۆڵە، عەیبە. ڕەشی، ڕەشی. چا؟ کەشکە کاکە ڕەشی. خۆتی غوڵام. یاڵا. ڕەشی. بەکێژی. ئەی هاوار، فرە شوورەییە، عەیبە ئاحاجی، عەیبە. بێخەدەوە، مەیکەیانەوە. ڕەشی، ڕەشی. ڕەشید بڕیۆ نەیتەو.